Tiq, arhu tser nyiq dawqdaq aqzar, arhu tser smr laer daq aqpyaq. Dawqtsuif-aq, arhu tsawrmawf-euq dawqdaq tiqzir saq-aer tiqzir daqka lef-eu. Nyiq, arka dirdoq khawqlanr maqbaw, dawqyawf nyiq pyaw khaqlaer nya. Dawqtsuif-aq, yawduq maqbaw-eu mirnae aqgeu paw-aer khawf aer pyawr nya-eu. Smr, arka huiq-eu lokhanq, khaqpaq huiq-eu lanrsir. Dawqtsuif-aq, arhuini huiq-eu tsawrhaq khawf, zanr-euq lafov yajawr-eu mae. Oeq, aqdzawq turlar nar, miqtm sheu, argan turlar nar, miqkawq baf. Dawqtsuif-aq, aqdzawq argan deuq-aq, yawmuiq yawdoer maqtser paf nya-eu. Ngaq, aqghawq khoeq-eu taef-aer maqnyir, nyoqpuir khoeq-eu taef-aer maqhuiq. Dawqtsuif-aq, aqghawq khoeq-eu khawf, aqnyoq khoeq-eu lof-aer banq-eu mae. Kov, bajiq surtanr zaqkhav mawqpir aqcawq aqjaf, yawnya deuq-aq, aqcawq-euq myawqkhaer khaerduq zaqkhav lof-aer dur-eu mae. Shiq, bawrtsanq sanqlanq poeq-eu aryaer, zaqnyiq tsawrjawr poeq-eu yawsaf mr jer. Dawqtsuif-aq, bawrtsanq sanqlanq-aq, aryaer baqdanae poeq-awr, tsawrhaq tsawrmyanr yawmuiq dov-eu baqdanae poeq-eu mae. Yaeq, boeqcmq aqbyanr yawghoer tsuif yaer yawcawv maqtawq. Dawqtsuif-aq, aqcawq arnavni ghoer khawf, yawqha-euq cawq yawcawv maqtawq-a. Ghoeq, caer khavbaev picoer khawf, dawq khavbaev maqpicoer-a. Dawqtsuif-aq, dawq yawdoer ngaeqlar gar maqdaq coer-eu. Tser, caevlaef guir-eu aqnyir, kawqjoeq shaqshir aqma. Dawqtsuif-aq, caevlaef kanir gha gar nae guir ghofler nya mae. Tser tif, cifbuq maeqmanq tsof-aq, cifma maeqmanq tsof-aer, dawqtsuif-aq, siqnya-eu deuq-anr maqtaq ni ngaeq-eu. Tser nyiq, cifma shmr diq maqnya yawqlanr, pirma naef tor maqnya yawqnaef. Dawqtsuif-aq, yawqha ngaeqdov-eu jeq-anr maqmr nya nar, yawqha-anr muilar-eu mae. Tser smr, cmq lar ghov pan mr, boer lar kuiq ghaq gawr-aer, dawqtsuif-aq, poeqcmq khaqboer lar khawf, yawmuiq-aer hageuf-awr lavsav-awq. Tser oeq, coeq ghaq baq-aq dawqtmr maqzaer, kav ghaq baq-aq shaqbeuv maqtav. Dawqtsuif-aq, pyurshuir maqjav-eu mirnae, dawq ngaeq-eu khawf aqcawq maqnar haq mawf-a. Tser ngaq, dama maqshir-aq, zaq oeq maqghanr-a. Dawqtsuif-aq, aqda aqma maqshir-euq khoer-aq, zaq maqghanr lar-a. Tser kof, daq ga zaq khanqsaer sheu. Dawqtsuif-aq, maqjav garkawv jav-eu geufmawf-eu. Tser shiq, dawqbanq ngaq ga, lafbanq tser ga. Dawqtsuif-aq, dawq ngaeqbanq gar ngaq ga dov-awr, mrbanq-eu gar tser ga dov-eu. Tser yaeq, dawqgui zaqmaeq, dawqnya zaqganr. Dawqtsuif-aq, dawqgui paw maeq-eu zaqdeuq-aq, dawqnya paw dovlar ngae yawganr mae. Tser ghoeq, dawqma smq kanr, bofma smr jawq, saqkanr tser kanr, laqnaq kanr jae. Dawqtsuif-aq, dawq armyav ngaeq khawf, aqyawf tiqgar shirler, saqkanr manr khawf, aqghawq laqnaq-anr shir. Nyiq tser, dawqter ter mir-aer tsawqnawq nawqcaw-eu. Dawqtsuif-aq, garkawv yawlaeq tiqjeq nav jav gar, yawqjeq yawq par-aer caw ghae naeq-eu. Nyiq tser tif, dawqtmr dawqmyaq gar zoq gar manr. Dawqtsuif-aq, ja jir-euq jeq maqbi jir nar, garkawv huiq ir-eu taef-a. Nyiq tser nyiq, duqkhaq dzarpaev maqbaw, maeqlar shaqyoeq maqtsov. Dawqtsuif-aq, maeqlar-aq, aqjeq laer khawf ngaeq pyeuf nya-eu mae. Nyiq tser smr, gavlar nar-aq sheu dm, tsarlar nar-aq sheu dzae. Dawqtsuif-aq, mawflar ngae-aq, yawmuiq-aer tanqshar-awr, maqlof nar-aq, maqhaw cawq mawf-a. Nyiq tser oeq, gar-ov pawqpir paqpov arnyaf maqshir maqpov, gartav pawqpir paqghawq arnyaf maqshir maqghawq. Dawqtsuif-aq, gaq-eu mirnae maqshir tiqzir maqghawq. Nyiq tser ngaq, gar zoq tsaqni siq-aq, gar pawr tsaq-ir maqsiq. Dawqtsuif-aq, mr-eu siqnya khawf, yanr-eu maqsiq nya-eu. Nyiq tser kof, ganqdov yapyawr khav-aq hawq siq shaq-a, sanqpaq khav-aq zaqlanr shaq-a. Dawqtsuif-aq, sanqpaq yawghae nar, zaqlanr deuq shaq mae. Nyiq tser shiq, guiqlanq dzaq-eu maqjir, ghaqkhav dzaq-eu maqlof. Dawqtsuif-aq, yawdawr dawr-aer mr dzaq-eu-aq, khavdzaq myawfdzaq-eu myan maqtser yadzaq mae. Nyiq tser yaef, hokhaq garmanr ga mardae dawqpae-awq. Dawqtsuif-aq, dawqpae jav-eu yawmuiq jeq-anr maqmawr nya-aer, garmanr jav-eu jeq-anr pov-eu. Nyiq tser ghoeq, hopiq dov ghov maqshar-aq, dov-ir shawqbaq shaqmr jer. Dawqtsuif-aq, maqkeuvlar mirnav-aer maqlaeq hmq taq nar, keuvlar nar yashaq mae. Smq tser, huqshaq nanqba jae, huqmaef nanqba bov, huqgav nanqba lmr. Dawqtsuif-aq, ardanqbae ngae yawshaq khawf, arsaq saflar ngae-aq, yashar taef-a. Smq tser tif, irmir sheuqghaq bofdmr maqhaer, yawq irmir-anr yawq boftsov. Dawqtsuif-aq, aqgar irkeuv khawf sharnoeq-awr can-awq. Smq tser nyiq, jaqlaer khoerba baw-aq, pafkuq heugar ga mir-a. Mqjeuq khoerba jeuq-aq, uqyaer heugar yaer mir-a. Dawqtsuif-aq, yawqgar yawq jawr-awr yawdoer mr khawf, siqnya-eu tsawrhaq-anr coeqler mae. Smq tser smr, jav zaq smq pov pawr pawr shaq, shaq zaq smq pov pawr pawr shir. Dawqtsuif-aq, nymr pawr pawr-eu-aq, shaqlar-eu garma mae. Smq tser oeq, jawrzar paqbui duqkhanq tsaq-awr, mirdov aqyuif aqma gaqshir mr gar haw-eu. Dawqtsuif-aq, paqbui lof-aer jawr-awr yadzaq-eu jeq dovlar gar taef-aer lof-eu. Smq tser ngaq, jawqdae yarzar mirmuiq lafnae. Dawqtsuif-aq, kaghawq kadzar muiqlar-eu-aq, aqlaf nae muiqlar-eu mae. 36, jeqghaer doer nar tsawr daq ga, tsawrghaer doer nar paq daq ga. Dawqtsuif-aq, jeqzaq doer nar yawsanr daq ga-awr, tsawrhaq doer nar paq-euq daq ga. 37, khavdanq bae-eu maqkhav, khavkhaeq noeq-eu arnoeq, smrnoeq shaq-eu khavdanq bae nar, khavkhanr ya tsmq-eu. Dawqtsuif-aq, mrdanq bae nya gar nae mrsaq maqsaq nya-eu, mrdanq bae nar mrsaq ya saq-eu. 38, khaqlaq khaqlaq zaqpuq, khaqhmr-aq khaqhmr zaqpuq-eu. Dawqtsuif-aq, aqma aqda yawdoer nar, zaq daefle khawf yawdoer mae. 39, khaqlaq baqdanae buqsav siq ya myawf-eu. Dawqtsuif-aq, aqcawq-euq baqdanae yadzaq yadawr-eu. 40, khavmaef maqguv, tsawrmaef maqshaf. Dawqtsuif-aq, guirzaq maeflar nar maqguv, tsawrhaq maeflar nar maqshaf dawr-a. 41, khavmyawf mr khavdzar dzaq-eu. Dawqtsuif-aq, aqcawq-anr khavdzaq khavdawr-eu. 42, khaeqzaq khaeq-anr jirjoe, zaqguq khaeq-anr tsawrkhav. Dawqtsuif-aq, taqhuiq-awr aqyuif bigeuf-eu. 43, khoeq-eu ya uv dov-eu nyoqzaq. Dawqtsuif-aq, yawnyir khoeq-eu khawf yawhuiq yadov-eu. 44, lavshav ciryawr tiqma aqzaq nar, danrtsof tiqpaw lof-aer pyawq le-awq. Dawqtsuif-aq, tiqjeuq tiqca taef-aer pyeuf-eu gar sharnoeq-awr, aqgeu jeq geuf khawf tiqpaw pyawq le-awq. 45, lafduv yawhuiq aqcawq-euq zaqkhav, mawqghaw yawmanr aqcawq-euq ghaqzaq. Dawqtsuif-aq, mrnya-eu deuq-aq aqcawq ghoeduq mae. 46, lafnoer maqder ler gar lafma taqsir. Dawqtsuif-aq, garkawv siqma maqnaf gar taqja huiq. 47, lawrbif yawqha yawqzanr, shaerlawr yawqha yawqjeq. Dawqtsuif-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf yawqha-euq zanr yawqha baw-eu mae. 48, lawqjir khanqbov aqzaf khanq-anr bof ngae, khanq tawf smq law maqpuir-aq, lawqjir khanqbof surnae maqmawr-ar. Dawqtsuif-aq, nuima lafkhoer noeqtaq-euq jeq maqaer dov nar, aqcawq tiq ghaq-iq maqmawr nya. 49, lawqjir nyiq ghaq gmnan maqshaq, manqpaq nyiq mawr gmnan maqdoer. Dawqtsuif-aq, tiq ghaq shaq ngae tiq ghaq cawba-eu cawq baw-eu-aq yawmuiq mae. 50, mr-eu siqma maqnaf, dzaqle nyoqma pyaq dzmr sheu-eu. Dawqtsuif-aq, maqmr mawf gar nae aqcawq myav maqtser dzaq mawf-eu. Aqkaq-euq zirga zanrga hawr-eu khanqga ga-euq garkawv deuq, Aqkaqzaq-euq garkawv, tsawrmyanr, Aqkaqzaq yawqha-anr yawqha Aqkaq laer kur-eu mae. Aqkaq laer kur-eu heudawq-aq, armyan nae kurdanq bae-awr nae, dawqtsuif aqjox-aer aermawf-euq la laer, tiqghaq-iq yawduq duq-aer maqsiq nya nga siq. Lafbuiq meuq-anr jawr-eu Aqkaqzaq deuq-anr Haqniq laer kur-eu nga. Haqniq laer aer-eu dawqtsuif-aq, arhu ba nae aqdui Aqkaqzaq yawqha-anr yawqha zaqnyiq laer kur-eu gar nae kurpyeuf ghae-euq jeq nga. Iqnan keuvni aqdui zaqnyiq zmqdawq hawr-eu dawqdaq zmq ngae, Aqkaqzaq yawqha-anr yawqha zaqnyiq laer kur-eu mae. Aerkhawf, Taiq, Boeqcmq hawr-eu Lar-awr tsawrhaq Aqkaq-anr Iqkawr laer kur-eu mae. Ghaenya lawnmr-aq, heumyanr-aq, tiqpawf-iq maqbi kur mawf nya. Jawrduq jawrzar, Aqkaqzaq arhu ba nae yawqha-euq dawq-anr nae sanqbof boftaq-euq maqjav-eu mirnae, Aqkaqzaq-euq garkawv yawmuiq paq-aer yawduq duq-aer maqya siqnya. Myaqmyaq tsawrmawq deuq nae yagaq-euq janaeq lafgar taef-aer yaghoe-eu mae. Aerkhawf, lafbuiq meuq-anr jawr-eu Aqkaqzaq ghawqmyani sanqbof dzawgor-awr tsawrganr anr-eu nga. Aqyawfmaf lafbuiq sanqpaq-euq gar mr-eu deuq, lafbuiq sanqbof-anr nae boftaq-euq gar hawngae, arhu Aqkaqzaq aqgar nae oe-euq nga laer aqyawfmaf povtser taq-euq nga. Aqkaqzaq ardanq bae-eu yawduq-aq, Mawqgoliya mirkhanq-anr nae Tirbeq mirkhanq-anr jawr-ir-awr, lafbuiq meuq lafghof paw Yunaq mirkhanq-anr jawr urle-euq nga laer aer-eu mae. Tsawrpaq tsawrca, iqnan keuvni lafbuiq Haqniq laer kur-eu Aqkaqzaq myaqni Yunaq lafkhoer jawrluf nga siq. Nyiq mur anr-eu mae. Tiq, yawqha-anr yawqha Haqniq laer kur-eu deuq. Nyiq, yawqha-anr yawqha Aqkaq laer kur-eu. Tsawrhaq nawqmyaq aernar, Haqniq yawkhav-aer myaq dzaeq nga. Aqkaq deuq-aq, aqdui Aqkaq dawq khar ngaeq-eu lof-aer ngaeq-eu nga. Aerkhawf, lafbuiq dawq khawf zawr ngaeqkeuq nga. Haqniq deuq-aq, dawq ngaeq-eu maqghov larni ghae nga. Aqkaq hawr-eu Haqniq dzeurlar-euq tiq her khof aerghaq byanni ghawq-eu nar, Aqkaq deuq lafov paw oeka duidui nar, Haqniq deuq-aq maeqnan paw jawryaf-euq nga. Teumirnae Haqniq deuq-anr jawryaf-euq gadov-euq deuq laer khawf kur-eu mae. Tsuif gui gar hawngae, Haqniq Aqkaq hawr-eu Arkeurkaq pavle-euq-aq, dzoeqtanq panq-anr nae pavle-euq nga. Aqkaq-aq, dzoeqtanq panq nar, tanqpanq mawr. Haqniq-aq, dzoeqtanq panq nar, tanqpanq sar. Arkeur-aq, dzoeqtanq panq nar, tanqpanq coer. Hawr-eu Lar-awr mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaq deuq-aq, tanqpanq ju myaq-eu nga.